N baa, Tiberi Sesari la mansayaa san 15naŋ, Ponsi Pilati le tere Jude tonti di, Erode tere Kalile kunnasi di, a koroke Filipe tere Ituri niŋ Terasoniti kunnasi di, Lisaniyasi tere Abileni kunnasi di, aniŋ Ane niŋ Kayife tere sarakalasebaa kuntibayaa la. Alla la kuma seda Jakariya denke Yaayaa ma wulaa kono. A wada kawandili ke Zuruden naminiŋ fanu do, ka a fo ko alu ye alu joo yelema, ka jii do sunni ke alu la julumunnu makoto kosoŋ. Yo a sebeneŋ ñaameŋ kila Esayi la kafaa kono ko, a ye kulekaŋ ne di meŋ ye bola wulaa kono ko, alu ye Faamaa wadiyaa dobeŋ ka a la silaa lateleŋ. Denkaa bee ye lafaa, aniŋ kuruu niŋ tindilu bee ye lakaña. Sila dokudunennu ye lateleŋ. Sila juulu ye dobeŋ ka alu nunku. Wo be a ke adamadennu di Alla la kisikoo ye. A tere a fola moolu ñe meŋ tere nala jii do sunni kela a bolo ko, alu tudusadennu, joŋ ka a jaserema la alu ñe ko alu ye alu bori mone natoo ñe? Alu ye kewalilu ke mennu di a yiraka ko alu bara alu joo yelema. Alu kana a fo alu kono ko, Iburahima ye an benba le di. Baa, n di a fo alu ñe ko, Alla di se kabakudu ninnu yelemanna ka alu ke Iburahima bonsonnu di. Hali siseŋ, teeraŋ laniŋ yirilu liliŋ kaŋ, koosa yiri-yiri ma deŋ ñuma ke, wo ye tee ka a lafili taa do. Moolu ka Yaaya mañininka ko, an ka kaŋ ka muŋ ne ke wo do? A ka alu jaabi ko, durikiiba fila ti, wo ye fadima koloŋ soo jirikiiba keleŋ na. Damunifeŋ ti fanaa ye a ke ñaa wo ma. Nisonkominalaa doolu fanaa nada jii do sunni ke aniŋ ka a fo a ñe ko, karamoo, an ka kaŋ ka muŋ ne ke? A ka a fo wolu ñe ko, alu ye feŋ mina, alu jamarineŋ meŋ mina la. Teetililu fanaa ka mañininkali ke ko, annu doŋ, an ka kaŋ ka muŋ ne ke? A ka a fo wolu ñe ko, alu kana moo si bolofeŋ mina a la fankaa la, walla ka wuya la moo si la, aniŋ alu ye alu wasa doŋ alu saraa do. N baa, moo tere makononiŋ na aniŋ bee tere a jii la alu jusukuŋ do, ko tuma do Yaaya ye moo ñanatomonee ne di. Yaaya ka alu jaabi ko, n ne ye alu sunna jii le do, koni meŋ natoo, wo fankaa ka boŋ n taa di. Hali ka n bidiŋ ka a la sanbara juluu fule a ñe, wo ka boŋ n ne ma. A le keto alu sunna Solomiŋ Kalankee niŋ taa le do. A la fere ye a bolo, a di sumaŋ dofee ka a kise niŋ a buu bo ñoŋ do. A di a la sumaŋ magbasi gbede saniya fewufewu ka sumankise ke monoo kono, ka buu bee jeni taa la. Taa wo ye taa sabali le di. A ka feŋ gbere siyamaŋ fo moolu ñe ka alu kawandi ka Alla la kibaaru ñumaa lase alu ma. Koni a ka kunnasi Herodi jaraki meŋ ke, ka a masoroŋ a tun bara a koroke muso Herodiyadi minaa la, aniŋ a ka a jaraki a la kojuu keneŋ bee do. Ka a la wo bee kaŋ, Herodi ka Yaaya mina ka a bila kaso la.